အဆၢကတီၢ်ချၢအံၤ ကၠိ 2024 နံၣ် လါမ့ၤ 10 သၢ မုၢ်ကနံၤယီၤ စပြၢမုၢ်လဖး ယကရၢလၢအံၤဘၣ်နသ့ၣ်နီၣ်လီၤ။ စပြၢအခိၣ်တီလဖးနီၣ်ဘိ လၢသယဲၣ်ဆီ ပဲဒဲးသုးခီၣ်စၢၣ်မၤလၢယီၤ KNLA မၤန့ၢ်ဝ့ၢ်အထီၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်သုးဖုဃိၣ်ဂၤသံဂၤ 26 ဂၤဖီၣ်န့ၢ်ဝ့ၢ်အမၢ်နီၣ်အဂၤ နံၤယွ့လၢယွ့နီၣ်ဘိ လွဲၢ်ကီၢ်ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူ ကိၣ်ခူဒူအပၢ် ယဲၢ်ဂၤယီၤ စဖျ့ထၢၣ်အခွဲးဒဲး IEC ဖျၢၣ်လၢအဂၤ။ အလၢတနၢ်သိးရ့ၣ် ခၢၣ်ဒီး ထဝဲခၢရ့ၣ် သယဲၣ်ဆီဝ့ၢ်ဒီးရ့ ထဝဲ ဆဲးအယဲဖၢသၣ်ဖးဒူၣ်ဖၢ လၢပဲဒဲးတဝၢ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးလၢ်ဒဲး လၢကၠီၣ်စဲၣ်တဝၢ် ပျူစောထီးသုးလၢ်ယီၤ စပိထၢၣ်စုကဝ်ၤသုးသံ လါမ့ၤ 5 သၢအိၣ် စၢထၢၣ်လ့ဒုးကမၤန့ၢ်သုးအလၢ်ယီၤဂီၤ ဃိဒီးမၤဝ့ၢ်အကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ။ စဒိးစယၤကဲးစၢၣ် 4 သၢဂၤ လါမ့ၤ 6 သၢလဂၤအထီၣ်နီၣ် လၢပဲဒဲးတဝၢ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးဖု ဒုးယၣ်ဒဲးပျူစောထီးအဂၤအီၤ 40 ဘျဲၣ် မှဲ သုးလၢ်ယီၤမၤန့ၢ်ဝ့ၢ်ဂၤ စဲးလ့ဒုးထဲလၢကၠီၣ်စဲၣ်တဝၢ်ဖၢ ပျူစောထီးသုးလၢ်ယီၤအကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ။ မှဲမၤန့ၢ်ပဲဒဲးတဝၢ်သုးခီၣ်စၢၣ်သုးလၢ်စဒိးစယၤဖၢ သုးခီၣ်စၢၣ်သုးဖုဃိၣ်ဂၤသံဂၤ 26 ဂၤ ဖီၣ်န့ၢ်ဝ့ၢ်အမၢ်နီၣ်အသိး စုဝဲအမ့မ့ၢ်အခိၣ် 30 ကျီသူကျီနၢ်လဖးဒဲး ဘုးစဲးစပိစလိလဖးနီၣ်အကၠီ တနၢ်သိးရ့ၣ်ခၢၣ်ဒီးသုးစမၤလၢအီၤ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ။ မၤန့ၢ်သုးလၢ်ယီၤအထီၣ် သုးခီၣ်စၢၣ်ထံးသုးအီၤ စုဝဲဃုခွံခၣ်ဆၢအံၤဝ့ၢ်လဖး ကဘၢယူၤလံဖျီဒဲးခွံခၣ်စုဝ့ၢ်လဖး ဃုာ်ဒီးမၤဆါဝ့ၢ်ဂီၤ မ့ၢ်ဖီၣ်သးအဖျိးကယၤဘျဲၣ် ခွံခၣ်ထဲဝ့ၢ်အကၠီပသ့ၣ်ညါဘၣ်ဒ်နီၣ်လီၤ။ စဒိးစယၤယီၤအကၠီ ဖဲသိးစိကီၢ် သုးအဖုၣ်ဖၢ စပိထၢၣ်သုးဖုနံၤဂၤ ဘၣ်ဖံးလၢအသးဂီၤ ဃုဂၤနီၣ်ဘၣ်ထဲးဘၣ်နဲၣ်ကၠါနီၣ်အဂၤပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ။ ဖျိဂီၤစုခၢၣ်ဒီး လွဲၢ်ကီၢ်ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူ ကိၣ်ခူဒူ ပမောက္ခချုပ် နံၤယါလၢဂၤကိၣ်ခူဒူ ဒုတိယပမောက္ခချုပ်အပၢ် ပဆါယဲၢ်ဂၤ လါမ့ၤ 8 သၢနီၣ် ဖံးအ့ၣ်ထဲးစဖျ့ထၢၣ်အခွ့ယိာ်အကၠီ လါမ့ၤ 9 သၢနီၣ် ဖျိဂီၤစုခၢၣ်ဒီးအကျါအထီၣ် ပၢစိၣ်ဃဲးခီၣ်စၢၣ် IEC ဘိးဘၣ်သ့ၣ်ညါဝဲနီၣ်လီၤ။ ပဆါခီၣ်ပဆါစတၢ်ဘၣ်ဃီသးအသိး ဖံးအ့ၣ်ထဲးအဝ့ၢ်အသိး ယဲၢ်ဂၤယီၤစဖျ့ထၢၣ်ယိာ်ကၠီ ဖျိဂီၤစုခၢၣ်ဒီးအကျါအထီၣ် ပၢစိၣ်ဃဲးခီၣ်စၢၣ် IEC စ့စ့ရၢၣ်ရၢၣ်နဲၣ်ရွဲၣ်ခိၣ်နၢ် ခူဘျုးယဲၢ်လီနီၣ်လီၤ။ ပဖျိဂီၤစုခၢၣ်ဒီးဖၢ စဖျ့ထၢၣ်ခွ့ဒဲး ဃိၣ်ထံၣ်ဒီးလၢ စအၣ်စ့ဂဲၤ အဖုအဂီၢ်အီၤနီၣ်လီၤ။ အဝဲသ့ၣ်လၢရံၣ်ဖီၣ်ယီၤပအနံၣ်အခၢၣ်ထံးနီၣ်လီၤ။ လၢခဲအံၤဂီၢ်မး ပဆါအသးစ့ရၢၣ်ထၣ်ဝ့ၢ်အနံၣ်ဝ့ၢ်နီၣ်လီၤ။ အဝဲသ့ၣ်ယီၤမၤဂၢ်ဂီၤပနီၣ်လၢအီၤဘၣ်နီၣ်လီၤ။ အဝဲသ့ၣ်ဆီဆီချဲးလၢစီၤဘၣ်မှဲအီၤဝ့ၢ်နီၣ်လီၤ။ အသးဃိကၢဝ့ၢ်အကၠီ ပယိၤစၢအဂဲၤဖၢလဖးယီၤဂီၢ် ပဆါခီၣ်ပဆါစတၢ်ဘၣ်ဃီသးအသိး လွဲၢ်ကီၢ်ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူ ပမောက္ခချုပ်အပၢ် ပဆါယဲၢ်ဂၤယီၤ ပဖ့ၣ်လၢအံၤ စဖျ့ထၢၣ်အခွ့နီၣ်လီၤ။ ပဂဲၤထဲကိးန့ၢ် လွဲၢ်ကီၢ်ဘျၢၣ်ကိၣ်ဒူ ပမောက္ခချုပ်ဖၢ ပမၤစဖူၣ်လဖးအပၢ် အဝဲသ့ၣ်အဂ့ၢ်ဒီးပူၤနွံဂ့ၢ်ဒီးယီၤမှဲ ထဲသိးထဲဝ့ၢ်လၢအဝဲသ့ၣ်အလၢအီၣ်ယိာ်အဂီၢ် လၢအီၣ်လၢဘၣ်နီၣ်လီၤ။ မှဲကိၣ်ခူဒူ ပမောက္ခချုပ် မၢအီၣ်ခ့ၣ်မ့ၣ်ဒဲး နံၤယါလၢဂၤကိၣ်ခူဒူ ဒုပမောက္ခချုပ် ဂၤသံၣ်ဒၣ်အပၢ် ထီအလိာ် 204 ဂၤယီၤအဖီခွံ 2023 နံၣ် လါနိၣ်ဝ့ဘၢၣ် 13 သၢ လၢဝ့ၢ်လွဲၢ်ကီၢ်ဖၢ စဒိးစယၤစးကဲးထၢၣ်ဂီၤ IEC သ့ၣ် ထဲကိးန့ၢ်ဂီၤအီၣ်က့ၤထါဝဲနီၣ်လီၤ။ ထဲကိးန့ၢ်ဆါလဖးထီအလိာ်ယီၤဖျၢၣ်လၢထဲဝ့ၢ်အဖၢ ကိၣ်ခူဒူ ပမောက္ခချုပ် နံၤယါလၢဂၤကိၣ်ခူဒူ ဒုပမောက္ခချုပ်ဒဲး အဝ့ၢ်အမူ ကိၣ်ထီဒူ ကထံကၢ်ဒဲး မူဒါအီၣ်ပူၤအဂၤထီအလိာ်ယဲၢ်ဂၤယီၤ နုာ်လၢစ့ရၢၣ်အ့အဖုၣ်ဒဲး ဘုစဲးလိာ်သးသနုာ်ခၢၣ်ထီ 17000 စဲးလၢာ်ဒဲး ချၢခွၣ်ဝ့ၢ်ဂီၤ လါဖ့ဘြူၤအရံၣ် 25 သၢနီၣ် ဘၣ်လၢထီၣ် 2 နံၣ်လၢကဘၣ် ဘၣ်ထိၣ်လၢစ့ကဂၤနီၣ် အကိးခွံကိးနီၣ်အကၠီ ပသ့ၣ်ညါဘၣ်နီၣ်လီၤ။